أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku, manga lusud ku sa tiyan, niya tanu menem sa kanu uras tanu, kapangagi tanu siya kanu tafsir tanu atawa kapedma'na tanu sa kanu Qur'an nu Allahu Ta'ala. Naipus a niya na siya tanu nataman sa kanu ayatan a ika-86, siya bun sa kanu Suratul Baqarah. Bali saguna niya na siya tanu menem gemanat sa kanu ayatan a ika-87, siya bun ba kanu Suratul Baqarah. Mana su kadtalu nu Allahu Ta'ala ba'da بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف. بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. Manga lusud ku sa tiyan siya kanu agama Islam, sabap sa kanu Suratul Baqarah na iya madakel a bitiyala lun atawa katudtulan lun na su tudtulan sa kanu manga Banu Israil, sabap sa kanu kadakel u manga sinugu nu Allahu Ta'ala sa kanilan, ka amaingka nabi nilan bu na nakasaut sa labi 100,000 i manga nabi bu siya sa kanu manga Banu Israil, sa tanda sa mategas nandu di silan paginugut salkanin a Allahu Ta'ala. Saguna man a niya na siya tanu sa kanu ayatan a ika-87, mana su kadtalu nu Allahu Ta'ala, ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل. Sabensabenal na tig u Allahu Ta'ala na inenggan nami, tinulunan nami tig u Allahu Ta'ala su Musa sa kitab. Niya nin mana na su Taurat. Su Taurat ba a niya na niya ba i para sa kanu manga Banu Israil sa kanu timpu nu Musa alaihi salam. Nadalem san ba su manga kasuguan nandu su manga pangitaban siya kanu uyag-uyag nilan. Ugaid na dala makamaitu, na dala nilan bun paginuguti nandu pinanalin nilan, sinambiyan nilan su nadalem sa kanu Taurat. Sabensabenal na tig u Allahu Ta'ala na inenggan nami su Musa alaihi salam sa kanu kitab a mana su Taurat, a tutulu nandu panduan nandu limu siya sa kanu manga Banu Israil. وقفينا من بعده بالرسل. Uliyan nu Musa tig u Allahu Ta'ala na pinadtundug-tundug ami i kinasugu nami kanu manga sinugu nandu kinapapait ami tig u Allahu Ta'ala sa kanu manga nabi. Sa maitu, mana su bitiyala tanu entu, subla i kadakel a nakauma a manga sinugu siya kanu uliyan nu Musa nandu manga nabi kanu pageletan nilan sa kanu Isa alaihi salam. Ugaid na iya ped a pinggula nu manga Banu Israil na pinamunu nilan. Salakaw pan sa da nilan palitiyayai su manga nabi nu Allahu Ta'ala sa kanilan, na pinangimatayan nilan. Entain ba entu i inimatayan nilan sa kanu manga sinugu nu Allahu Ta'ala? Su Zakariya alaihi salam. Na inimatayan nilan bun su Zakariya alaihi salam. Maitu bun su Yahya a wata nu Zakariya alaihi salam na nabunu nilan bun ba niya. Sabap sa kanu kategas u pamusungan nilan na pamunun nilan su manga sinugu nandu manga nabi nu Allahu Ta'ala a ipapapait u Allahu Ta'ala sa kanilan. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. Guna man a makauma ka siya man su sinugu nu Allahu Ta'ala na su Isa alaihi salam na sa kamaitu bun mambu tig u Allahu Ta'ala na inenggan nami su Isa alaihi salam sa madakel i inenggay nami, salakaw pan kanu Injil a kitab a nakatulun atawa ka nakauma kanu Isa alaihi salam, na inenggan nami tig u Allahu Ta'ala sa madakel a manga mu'jizat. Ngin ba entu a manga mu'jizat u Isa alaihi salam? Ika-isa na pakagaga sekanin pangamut sa magidsan i putikan atawa ka ngin a sakit. Ikadua a mu'jizat u Isa alaihis salam, pakagaga sekanin papembibiag, pagumbal sekanin sia kanu lupa, pagumbal sa budta sa mana palas a papanuk, ulian i nantu na iyupen nin bentu ba, na muyag mumbal papanuk sa kahanda nu Allahu Ta'ala. Kahanda nu Allahu Ta'ala i kapaguyag nin. Ikatelu a inenggay nu Allahu Ta'ala sa kanu Isa alaihis salam, na pakagaga sekanin panguyag sa ya nin mana na minatay den. Uway, engganta nu sa tudtulan sa ped u kapaguyag u Isa alaihis salam sa kanu kahanda nu Allahu Ta'ala sa kanu minatay. Na ya nadtalu nu manga kaum nu Isa alaihis salam, na maya, ya Isa, aden antu na ya nengka gagaga baguyag, na bagu pan i kinapatay nin. Na nangkun baka pangilay ka, mangilay tanu sa nauget den i kinapatay nin. Guna pedtalu nu manga Banu Israil bentu kanu Isa alaihis salam, na tig u Isa alaihis salam kanu manga kaum nin, pamili kanu den sa taw a nauget den i kinapatay nin, ka angayan tanu su pagkuburan nin, ka pambibiagen tanu sa kahanda nu Allahu Ta'ala ataw ka kataw nu Allahu Ta'ala. Bali ya napamili nu manga taw, na maya, ya ka uyag sa lekami, sabap sa nauget den a benal i kinapatay nin ka naka-4000 lagun den i kinapatay nin, na su Sam a wata nu Nuh alaihis salam. Su Sam a wata nu Nuh alaihis salam. Bali, guna su maitu na minangay su Isa. Minunut su manga taw ka pagilayn nilan u ngintu benal bun a pakagaga baguyag su Isa sa kanu kahanda nu Allahu Ta'ala, sa apia pan nauget den a benal i kinapatay nin, ka nakalabi 4000 lagun den i kinapatay nu wata nu Nuh alaihis salam a si Sam. Tu ba su wata nu Nuh a da paginugut sa lekanin, lu minangay sa pulu na palaw ka tig nin, di masut na ig i palaw a nia, na lu ku bu mangay, endu da sekanin paginugut sa kani ama nin a Nuh alaihis salam. Guna su maitu na nakauma su Isa alaihis salam lu sa kanu lebeng i Sam, na pinangeni nin sa kanu Allahu Ta'ala i pambibiagen nu Allahu Ta'ala su Sam, ka asal bu na mailay nu madakel a taw endu su manga Bani Israil i benal bun a gagaga nu Isa papembibiag su minatay sa kanu kahanda nu Allahu Ta'ala endu kataw nu Allahu Ta'ala. Guna su maitu na pinambibiag u Allahu Ta'ala su Sam, taman sa nakambuat sa kanu pagkuburan nin. Guna mailay nu Isa su Sam, ka pinambibiag u Allahu Ta'ala, na ya nin nailay na migkaputi den i langun na buk nin. Basta taman sa bulungus nin na migkaputi. Na tig u Isa alaihis salam, ngin, tig nin, i nan, Sam, ka ya nin mana subla den i nan a paman a kinagkaputi na buk sa leka. Tig nin, nakineg ku, tig nin, i kapananawag nengka sa laki. Na ya ku kataw, tig nin, na nauma den su kapembangkit sa dunya, nauma den su gay nu harikiamat. Na sabap, tig nin, sa gilek ku sa kapegkauma na gay nu harikiamat, na nia den ba, tig nin, migkaputi den i langun na buk ku nia. Uway. Na sampay saguna, tig u Sam, tig nin kanu Isa alaihis salam, sa nakalabi 4000 lagun, na sampay saguna, na gagedam ku pan i kasakit u kapegkapatay, ya nin mana kapagpaya. Sampay saguna, tig nin, na gagedam ku pan i pamana kasakit a titu a kapebpatay. Ngin i kalangan nu, manga pagali ku a manga Muslim. Ya nin mana na kapatay basa nan nia na subla i kapasang nin. Ka ilay nu su wata nu Nuh a si Sam, nakalabi 4000 den i kinapatay nin na guna papembibiag nu Isa sa kanu kahanda nu Allahu Ta'ala, na nailay nin i pamana subla den i kapegkagilek nin. Sabap kanu gilek nin sa kapegkauma na gay nu harikiamat, na migkaputi su langun na buk nin. Kagina ka maitu, manga pagali ku, na imbalingan tanu sia sa kanu tafsir tanu, sa tig u Allahu Ta'ala, wa atayna Isa ibna Maryam al-bayyinat. Tu ba nalabit tanu na ped a bentu sa kanu katinggian ataw ka mu'jizat u Isa alaihis salam, na namba i tig u Allahu Ta'ala al-bayyinat. Manga tanda sa benal a sinugu nu Allahu Ta'ala su Isa alaihis salam, endu tanda sa kapegkagaga nu Allahu Ta'ala, endu kaisa-isa nu Allahu Ta'ala, na langun bantu na mu'jizat u Isa alaihis salam, salakaw pan sa kanu kitab a initulun nu Allahu Ta'ala sa kanu Isa, mana su Injil. Uway. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Pinapeta nami, tig u Allahu Ta'ala, su Isa sa bagel endu support. Sa pedtalun sia kanu manga ulama, na ya ba a Ruhul Qudus na su Jibril alaihis salam. Na sekanin, ya nin mana na pedtameng endu pedtiakap sa kanu Isa alaihi salam. Ped a kadtalu nu manga ulama na nia den ba, tu den ba manga mukjizat nin antu i inenggay nu Allahu Ta'ala a bagel endu tus, tanda sa su Isa alaihi salam na kena sekanin kadnan, ka sinugu sekanin nu Allahu Ta'ala. Langun antu ba i gagaga nin antu na kahanda nu Allahu Ta'ala intu. Uway. Afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukumustakbartum. Nia ba a bitiala na sia pakasugat kanu manga Bani Israil. Ngintu, tig nu Allahu Ta'ala, uman makauma salkanu su manga sinugu, na sabab sa di nin kasugat su kiug a ginawa nu endu di nin kasugat su kalinian nu, na ya nu penggulan sa kanu manga sinugu nu Allahu Ta'ala salkanu, tig nu Allahu Ta'ala, na pemamaslan nu silan. Da papedtaga nu sa kanilan. Magidsan i sinugu atawa ka nabi atawa ka rasul na pemamaslan nu, tig nu Allahu Ta'ala. Uway. Fafariqan kadzdzabtum. Ped sa kanu manga sinugu nu Allahu Ta'ala salkanu na ya nu penggulan na papembutuden nu, papendalbuten nu sa maya: kena ka man sinugu nu Allahu Ta'ala. Langun na pedtalun ka anan na ebpun sa ginawa nengka. Endu seka man anan atawa na di kena ka sinugu nu Allahu Ta'ala, endu pangumbalen ka bu i langun na namba i bitiala nengka anan. Uway. Wa fariqan taqtulun. Ya pan ped a penggulan nilan sa kanu manga nabi nilan na pamunun nilan su manga nabi. Metu ba sa bitiala tanu antu. Salakaw pan sa kanu dua kataw antu a embatay a sinugu nu Allahu Ta'ala minatay nilan, nabunu nilan su Zakaria alaihi salam endu su Isa alaihi salam, nabunu nilan ba nia dua kataw ba nia. Na salakaw pan san na madakel a benal i manga nabi a pinamunu nilan, sabab sa di pakasugat sia sa kanu kanilan a mana kiug a ginawa endu kalilinian. Uway. Wa qalu qulubuna ghulf. Ya nilan pan pedtalun sa kanu manga sinugu nilan na maya: pamusungan nami nia na napenu den. Di den pedtalima, sabab sa nakatalima kami den sa kitab a nauna, agama a nauna, na di den galengan sa pusung nami nia i nitingguman nengka anan, nakauma nengka anan, Isa alaihi salam. Uway, ped intu a ma'na nu wa qalu qulubuna ghulf. Na entu ba i kadtalu nilan na maya: di den galengan sa pamusungan nami i nitingguman nengka anan, Isa alaihi salam, sabab sa madakel den i nakadalem lun a kitab, ka san den ba su Taurat. Ped a kinama'na na manga ulama lun na su pusung nilan antu na sabab sa kategas nin endu kasupak nilan salkanin a Allahu Ta'ala na tinutupan, ya nin mana na migkaitem su pamusungan, da makin a gaindawan atawa ka apia ngin i talun sa kanilan na di nilan palitayan, sabab sa napelen su pamusungan, migkaitem sa kanu kasupak salkanin a Allahu Ta'ala. Uway. Sabab lu, manga pagali ku sia kanu agama Islam, na namba i tudtulan tanu a nia sampay saguna. Na ya tanu pan pembitialan na su manga Bani Israil, sabab sa kanu kadakel u, ya nin mana na kasupak nilan sa kanu Allahu Ta'ala endu su manga sinugu nu Allahu Ta'ala sa kanilan a gatusan. Metu ba sa bitiala tanu antu, subla i kadakel a sinugu nu Allahu Ta'ala sa kanilan. Na lu den su di nilan paginugutan, papembutuden nilan, na lu den su pamunun nilan, na sabab lu na namulkan mambu silan nu Allahu Ta'ala. Uway. Bal la'anahumullahu bikufrihim faqalilan ma yu'minun. Di kena benal a di den pedtalima atawa ka napenu den su manga pamusungan nilan. Ugaid na namba na tanda sa namulkan nu Allahu Ta'ala silan. Sabab sa uman antu malitiala silan salkanin a Allahu Ta'ala, na mangagan a benal a timpu na sumupak menem silan, sulangen nilan menem su kinapalitiala nilan antu, na sabab lu na bal la'anahumullahu bikufrihim faqalilan ma yu'minun. Tinutupan, ya nin mana na namulkan nu Allahu Ta'ala su pamusungan nilan, migkaitem su pamusungan nilan sabab kanu kakafir nilan. Kasela nin endu subla den su kasupak salkanin a Allahu Ta'ala, na sabab lu na makin mambu tinutupan nu Allahu Ta'ala su manga pamusungan nilan. Sa da den taliman nin a mabantang, ya nin bu makineg endaw i supak salkanin a Allah. Uway. Ulian nin antu, manga pagali ku sia kanu agama Islam, na pidtalu nu Allahu Ta'ala. Tig nin: Wa lamma ja'ahum kitabun min 'indillahi musaddiqun lima ma'ahum, wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Uway. Ya tanu menem pembitialan a nia na sia den kanu timpu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su manga Banu Israil sia sa Madinah endu nakapayapat sia ba sa manga dalpa na manga Arab a nia a manga Banu Israil, na nia menem bibitiala tanu a nia. Kagina ya nin kaaden paganay na sabab sa su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nalabit sa Taurat, sia kanu Musa alaihi salam, kitab u Musa alaihi salam, na nalabit sia kanu Injil a kitab u Isa alaihi salam, nalabit su ngala nin. Uway, nalabit su ngalan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ya nilan kaaden su mga Banu Israil, na ya nilan kapanganganay, na namba nabi anu mauli den ba nan a nabi atawa ka sinugu nu Allahu Ta'ala, na sia makambuat sa kanu kanilan a bangsa, ya nin mana na sia kanu mga Bani Israil. Ka maya ta kun kapamunu nilan su langun nu salakaw i bangsa nin, nia den ba mga Arab a nia atawa ka salakaw pan. Na pamunun nilan sa madtagapeda nilan i nabi ba nan a ipebpapait u Allahu Ta'ala a mauli den. Uway. Guna su maitu, na tig u Allahu Ta'ala, wa lamma ja'ahum kitabun min indillah. Guna den ba makauma sa kanilan i kitabun a salakaw kanu Taurat, salakaw kanu Injil. Ka nia den ba su Qur'an u Allahu Ta'ala. Su Qur'an, langun u nalabit sa Taurat, nalabit sa kanu Injil, na pinangimbenal u Qur'an. Guna den makauma, tig u Allahu Ta'ala, sa kanilan su mga Banu Israil, sia kanu katitimpuan u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na musaddiqun lima ma'ahum. Su Qur'an ba nia, tig u Allahu Ta'ala, na pangimbenalen nin su langun a nadalem sa kanu dua timan a kitab anu na, atawa ka taman pan kanu apa, mana kitabu suhufu Ibrahim, atawa ka Zaburu Daud alaihi salam. Na langun ba nia, langun a nalabit sia ba, na pangimbenalen nu Qur'an a nakatulun sa kanu Nabi tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guna makauma su Qur'an sa kanilan, na ya nilan kataw na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sia makatulun, sia embuat sa kanu kanilan a bangsa a Bani Israil, na ya kaaden u Qur'an, na musaddiqun lima ma'ahum. Ya kaaden nu Qur'an, na pangimbenalen nin su langun u nadalem sa kanu kitab nilan ba antu, gemanat sa kanu Taurat atawa kanu unan pan taman kanu Injil. Na su Qur'an na da sinupak nin sa kanu langun u nalabit sa namba, sabap sa langun antu na ganat sa lekanin a Allahu Ta'ala. Wa kanu min qablu yastaftihuna alalladhina kafaru. Ya paganpaganay na ya nilan pedtalun sa unan nu da pan makambuat su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amay makauma ba i namba, makauma ba i namba a nabi, na pamunun nami sekanu, sa ibpeden nami sekanu, sa katabanan nami sekanu, sabap sa tagapeda nami su Nabi nu Allahu Ta'ala. Atawa ka ya nin mana i wa kanu min qablu yastaftihuna alalladhina kafaru, ya nilan kaaden na pangingica silan. Ya nin mana na pagkuas, pagsorbi silan sa ya nin mana na mga tudtulan sia kanu mga taw a mga kafir salakaw sa kanu kanilan a bangsa. Uway. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih. Guna den ba makauma su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na natawan nilan i ganat sa ngala nin, endu natawan nilan i timpu a kapegkauma nin. Uged a ya nilan bu da katawi na ngintu endaw pakaganat, endaw pembuat, sia sa kanu kanilan a bangsa atawa ka sia kanu bangsa nu mga Arab. Uway. Guna den ba makauma sa kanilan su natawan nilan a aden pakauma a mauli den a nabi nu Allahu Ta'ala, na kafaru bih. Da nilan paginuguti su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Migkapir silan sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nia masla na su Allahu Ta'ala i da nilan paginuguti. Kagina su Allahu Ta'ala na nilabit nin su ngalan u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu kitab nilan, endu nalabit pan lu ba i endaw i lugar a kambuatan nin, endu nalabit lu ba, ya nin mana na timpu nin, katawan nilan i lagun a kapegkauma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uway. Fala'natullahi alal kafirin. Na sabap sa kanu da nilan kapaginugut kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na su mulka, su tiuba nu Allahu Ta'ala, na da kasugat nin nia tabia na su mga taw a kapir, supak sa lekanin a Allahu Ta'ala. Uway. Bi'sa mashtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallahu baghyan an yunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Ngin den a kawag, tig u Allahu Ta'ala. Sabap sa da nilan paginuguti, natawan nilan mun i namba i benal a nabi a nalabit sa kanu kitab nilan na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inidsambi nilan, da nilan paginuguti. Bi'sa mashtaraw bihi anfusahum. Ngin den a kawag i inipamasa nilan, inidsambi nilan sia kanu ginawa nilan. An yakfuru bima anzalallahu baghyan. I kapiran nilan su initulun u Allahu Ta'ala, ya nin mana na su Qur'an. Sa ya nian pinggula na baghyan, kapanibaba nian, kandupang. Sabap sa da nian paginuguti su Qur'an a initulun nu Allahu Ta'ala. Uway. An yunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Na katawan nian i su Allahu Ta'ala na sekanin i mataw endaw nin ipedtulun, entain i pedsugun nin, nandu entain i pedtulunan nin sa kitab, na su Allahu Ta'ala na sekanin i mataw sa kanu entain i pagenggan nin kanu kalabihan nin, ya nin mana kanabi-nabi, nandu pedtulunan sa kitab, mana su Nabi tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaped sekanin sa kanu manga ulipen u Allahu Ta'ala. Uway. Faba'u bi ghadabin ala ghadab. Sabap sa da nian kapaginugut sa kanu Qur'an nandu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katawan nian i benal a Nabi su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na faba'u bi ghadabin ala ghadab. Ya nin mana na tidtu den a lipunget, midtatalapis i lipunget a nakua nian a ganat salkanin a Allahu Ta'ala. Ya nin mana na sabap sa kanu da nian kapaginugut salkanin a Allahu Ta'ala, na tidtu den a nalipungetan nu Allahu Ta'ala sian. Midtatalapis i lipunget u Allahu Ta'ala sa kanilan. Ka entu ba i napantiali nian sa kanu da nian kapaginugut sa kanu Qur'an nandu su Nabi tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uway. Wa lil kafirina adhabun muhin. Sabutan tanu i sia kanu manga taw a supak nandu di maginugut salkanin a Allahu Ta'ala na aden sa kanilan i kasiksan a makalusak sian lu sa naraka jahannam. Ya nin mana na entain pan i taw a makaludep sa naraka jahannam, na entu den ba i palas a kinalusak u Allahu Ta'ala salkanin, sabap sa kanu da nin kapalitaya, kapaginugut salkanin a Allahu Ta'ala. Uway. Wa idha qila lahum aminu bima anzalallahu qalu nu'minu bima unzila alayna wa yakfuruna bima wara'ah. Amin kadtalun sa kanu manga Bani Israil. Palitaya kanu, palitaya kanu sa kanu ngin a initulun salkanu a nagganat sa kanu Allahu Ta'ala, mana su Qur'an. Na ya nian isawal, ya nian isumpat, tig nin nu'minu bima unzila alayna. Ya nami bu paginugutan na endaw i nakatulun salkami, ya nin mana nakatulun sa kanu manga nabi nian, salakaw lu na di nian paginugutan. Wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwal haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Endaw i salakaw sa kanu kitab nian ba nan a pedtalun nian, inunta bu na pinanambian nian, pinanalin nian, ya nian inibetad na endaw i mapia sa kanu ginawa nian, na endaw i makadsugatan nian, na langun a salakaw sa namba, ped san ba su Qur'an, nandu ped san ba su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pegkapiran nian, di nian paginugutan, inunta bu na namba i bantang, ya nin mana na su Qur'an, nandu pangimbenalen nin su langun u nadalem sa kanu kitab nian ba antu a pedtalun nian a nakatulun sa kanian, na inunta bu na da nian paginuguti su Qur'an nu Allahu Ta'ala. Qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin. Edtalu ka, hi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ka benal i pedtalun nian ba namba a palitaya bun sian sa kanu manga kanian a kitab, na edtalu ka guna atawa ka idsan ka kanian i enduken, panun antu ka pamunu nu su manga nabi nu Allahu Ta'ala sa pagan-paganay? Ya nin mana nauna salaki, tig u Nabi, sia kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ka benal a palitaya kanu, na ngintu ka pinamunu nu, pinangimatayan nu, nandu pinambutud nu su manga nabi nu? Ya nin mana na kena benal i pedtalun nian na palitaya sian sa Allahu Ta'ala, nandu palitaya nian su manga kitab u Allahu Ta'ala a nakatulun sa kanian. Ulian nin antu na pidtalu nu Allahu Ta'ala: Walaqad ja'akum Musa bil bayyinati thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Na kambalingan tanu menem sia sa kanu tudtulan sa kanu Musa alaihi salam. Tig u Allahu Ta'ala, saben-sabenal, nakauma, initingguma nami sa kanu Musa alaihi salam i manga mapayag a benal, ped san ba su kitab nin a Tawrat, ped san ba su manga mu'jizat nin. Su manga mu'jizat u Musa alaihi salam a siaw timan. Ped su tungked nin antu na amin ka pegpitasan nin a pembaluy a nipay. Ped san ba su lima nin antu na amin ka ipaguyut nin, na endaw ka awan nin kanu uyut nin antu su lima nin, na pegkinggat, mana pegkaleg. Uway. Ped san ba sa kanu mu'jizat u Musa alaihi salam, na ya nin mana na pinambuat u Allahu Ta'ala sia kanu manga Banu Israil i ikaisa, na tidtu den a migkutu, wata matua na migkutu silan. Uway, ikaped a inenggay nu Allahu Ta'ala a mu'jizat sa kanu Musa alaihi salam, na mimbuat i babak atawa ka bakalat. Apia endaw kabukan nian kanu manga kuden nian, na apia tupan i kaawa nun sa apuy, na ya sumayaw na bakalat atawa ka babak. Sabab sa tiuba nu Allahu Ta'ala sa kanilan. Na ped sa kanu mu'jizat a inenggay nu Allahu Ta'ala sa kanu Musa alaihi salam. Na ya nin mana, na su kinabaluy, upama ka ini pembetad nin su tungked nin antu sia sa kanu ig, na pembaluy a mana lugu, na langun antu ba, na inenggay nami tigu Allahu Ta'ala sa kanu Musa alaihi salam, na ulian antu. Ulian nu kinailay nu tigu Allahu Ta'ala, sa kanu langun nu namba a mu'jizat nu Musa alaihi salam, a inenggay nami kanu Musa, a tanda sa benal sekanin a sinugu nu Allahu Ta'ala, nandu benal a pakagaga su Allahu Ta'ala, na thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi. Ulian nin antu na namaluy kanu sa sapi, mana palas a sapi, a sinimba nu a salakaw salkanin a Allahu Ta'ala, wa antum zalimun. Su kinasimba nu ba antu sa kanu sapi ba antu a salakaw salkanin a Allahu Ta'ala, na saben-sabenal na sekanu na nakasakutu kanu, na zalim butu su ginawa nu. Sabab sa kanu da nu kapalitiaya salkanin a Allahu Ta'ala. Uway. Tigu Allahu Ta'ala, wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakumut tura khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u. Ika bi kadakel a limu nu Allahu Ta'ala kanu manga Bani Israil. Tademi nu tigu Allahu Ta'ala su kinakua nami salkanu sa pasad, a subla i kabagel nin a pasad. Taman sa nakaukit sa pidsapayan a pasad. Tigu Allahu Ta'ala, "Wa rafa'na fawqakumut tur." Inipagelet ami tigu Allahu Ta'ala sia salkanu su nia ba i palaw sa Turi Sina. Kagina san sa bala nin na lagat, na asal a di kanu masot a ig. Na inipaselet nu Allahu Ta'ala salkanu su palaw sa Turi Sina, nia sa Masra nia. Sa asal bu na di kanu makageled a ig. Uway. Khudhu ma atainakum biquwwah wasma'u. Na kagina ka maitu tigu Allahu Ta'ala, ka madakel a benal i nailay nu a limu nami salkanu tigu Allahu Ta'ala. Na nangkum ba ka kamali nu, kua nu, kapeti nu tigu Allahu Ta'ala su inenggay nami salkanu a kitab mana su Taurat. Nandu enggalbek nu su langun a nadalem lun. Wasma'u. Nandu pakikineg nu su langun u edtalun u nabi nu salkanu, na ya nin mana na su Musa alaihis salam. Langun a talu nu Musa, langun a isugu nu Musa alaihis salam salkanu, na palitiayai nu ka ya nin mana na ebpun salkanin a Allahu Ta'ala. Qalu sami'na wa asayna. Na ya nilan inisawal amayka kadtalun sa kanilan i maitu, pakikineg kanu, na uway nakineg nami bun, pakakineg kami bun, ugaid na di nami paginugutan, pedsupak kami. Wa ushribu fi qulubihimul ijla bi kufrihim. Ya nilan tinangked nu pimbagelan sia kanu pamusungan nilan na su kinasimba nilan sa kanu sapi ba antu a inumbalan nu isa sa kanilan. Sia nakabpun sa kanu manga bulawan nilan a nadtapik nilan, sa kanu ulian u kinapaneled u Piraun sa kanilan sia pa sa Masra nia, minakambakwit silan, nakabetas silan sa kanu lagat a mapia benal i kinabetas nilan, nailay nilan su kapegkagaga nu Allahu Ta'ala, ka nakaukit silan sa kanu pageletan nu lagat a mimbusisi. Ulian nin antu, nandu kinabetas nilan, na sinamukeli su Piraun nandu su manga sundalu nin, nailay nilan manem i kinaled nu Piraun mismu nandu su manga sundalu nin, na ulian nin antu, na nia ba i kinapamaluy nilan nia sa sapi, a sinimba nilan, a sia ebpun kanu manga bulawan a nadtapik nilan, pamana linimbag u isa sa kanilan ba antu, pinapalas nin sa sapi, inumbalan nin sa mana aden suara nin, aden pan mana suara nin a mamba sa kapagkuanan, kapagembala sapi anan, na sinimba nilan, sa ya nilan tinabu na dala su Musa alaihis salam, ka timpu a inimbitiala nin su Allahu Ta'ala, sia pa sa Turi Sina, nandu timpu a initulun nu Allahu Ta'ala sa kanu Musa su Taurat, sa nakaisa bu i kinatulun nun. Uway. Qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Edtalu ka hay Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanilan, ngin den a kawag a kapalitiaya i lekanu. Ngin den a kawag i ipedsugu nu palitiaya nu salkanu, i semimba kanu sa salakaw salkanin a Allahu Ta'ala, amayka benal a palitiaya kanu nandu paginugut kanu salkanin a Allahu Ta'ala. Ilay nu ba? Ngin den, su Allahu Ta'ala na timbang a nakapamanula sia kanu manga Bani Israil, sabab sa kanu kategas nu manga pamusungan nilan. Uway. Ulian nin antu na pidtalu nu Allahu Ta'ala, tig nin. Qul in kanat lakumud darul akhiratu indallahi khalisatan min dunin nas, fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. Ulian nin antu kagina ya nilan binibitiala a manga tau, na uway da man pakasu, lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, sia kanu ayatan a nauna. Da kun pakaludep sa surga, sa bitiala nilan, nia tabia na bangsa nilan a Yahudi atawa ka Nasrani, na tigu Allahu Ta'ala guna su maitu ba i kadtalu nilan, na talu ka. Talu ka tigu Allahu Ta'ala hay Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i aden mun amayka aden kanilan a kabetadan atawa ka gay a mauli, a kabetadan lu ba sa gay a mauli antu, a talatantu bu kanilan, da pakaludep lun nia tabia silan bu. Na amengka benal a siyan bu i pakasurga, na talu ka kaniyan, hi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i nangkum ba. Nangkum ba ka pangangani nu i kapatay, matay kanu. Uway, pangangani nu i matay kanu. Ka amengka benal man. Upama ka su taw egkasiguru nin i sekanin bu i makasurga, na di kagilekan matay. Ya nin pamapangangani na panun i kapatay nin ka endu makasurga den. Endu da den lidu na ginawa nin. Kena maya sa dunya niya, na apiya ngin den i kakawasan ka, na di kagawa na lidu na ginawa, aden antu di ka pamakatulug, na maytu bun a miskinan ka. Sakalabi den egkalidu i ginawan ka. Ugaid na amengka lu ba sa surga, na da den lidu na ginawa lu, endu da den kapanganganin kagkawasa ka pan, kagina lu den sa kasulangun taman, langun a egkalinian ka, egkakuan ka sa kahanda nu Allahu Ta'ala. Uway. Pangangani nu, tig u Allahu Ta'ala, amengka sekanu bu i pakasurga, na pangangani nu i matay kanu den, ka endu kanu pakaludep sa surga na pedtalu nu a lekanu bu. Da kigkuan lun a salakaw sa lekanu siya kanu manga taw ka sekanu bu. Tig u Allahu Ta'ala ulianan tu, tig u Allahu Ta'ala: Wa lan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim. Apiya ngin den, tig u Allahu Ta'ala, na da den ukit taman sa taman na di niyan mapanganganay i kapatay niyan ka katawan niyan bun i kena benal i pedtalu niyan anan. Endu katawan niyan bun i ya niyan kaangayan, sabab sa kanu kakapir iyan, na lu siyan makapaninggalu sa kanu naraka jahannam. Uway. Wallahu alimun bizzalimin. Na su Allahu Ta'ala man i mataw, labi a mataw sa kanu langun u manga taw a salimbuten. Ya nin mana i salimbuten siya, na salimbuten nin i ginawa nin, pagakalan nin su Allahu Ta'ala, semimba sa salakaw salkanin a Allahu Ta'ala, na su Allahu Ta'ala i mataw sa kanu namba. Apiya ya nin pedtalun i magpalitiyaya ku bun. Na su Allahu Ta'ala i labi a mataw sa kena benal i pedtalun nin antu. Kagina ka maitu, manga pagali ku siya kanu agama Islam, na ya den mauli sa kanu ayatan tanu sa saguna ba niya na su kadtalu nu Allahu Ta'ala: "Wa latajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa minalladhina ashraku." Ya nin kapangkatun i mapangangani nin i kapatay nin, kagina ya nin pedtalun na sekanin bu i pakasurga, da pakasurga a salakaw a manga taw ka siyan bu. Na tig u Allahu Ta'ala, da kablisin. Ha? Da kablisin, na matun nengka i niya ba a manga taw. Mailay nengka i niya ba manga taw, niya ba manga Yahudi ba niya, endu su salakaw sa kaniyan a pedsimba sa salakaw salkanin a Allahu Ta'ala. Na niya den ba i manga taw a ya nin den kalingayan na pidtalu a uyag-uyag. Ya nin mana di miyug matay. Ya nin mapanganganay na upama bu ka makasut i umul nin sa 1000 lagun. Na ya nin mana, na tanda ba niya sa kena benal i pedtalu niyan a silan bu i pakasurga, da pakasurga a salakaw kaniyan. Kagina upama bu ka benal, na di man siyan magilek sa kapatay. Di man talu nu Allahu Ta'ala: Wa latajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa minalladhina ashraku. Mapatun nengka, mailay nengka, tig u Allahu Ta'ala, i niya ba a manga taw na siyan den i tidtu-tidtu a tiyakapan nin i uyag-uyag nin. Di malini matay. Ya nin kalininan na makapagumul sa endaw den i taman na magaga nin. Kagina katawan nin i lu bun ba taman sekanin, uliyan u kapatay nin, na lu sekanin pakapaninggalu, pakapanagetel sa naraka jahannam, kagina da sekanin palitiyaya salkanin a Allahu Ta'ala. Na tig u Allahu Ta'ala: Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru 1000 sanah. Ya den magsinganin, ya den mapangingarap, mapanganganay nu isa sa kaniyan ba anan, na umana bu ka makasut i umul nin sa 1000 lagun. 1000 lagun. Wa ma huwa bimuzahzihihi minal adhabi an yu'ammar. Apiya pan makuwa niyan, tig u Allahu Ta'ala, i makapagumur siyan sa 1000 lagun, na kalendu na umur nin ba antu na di bun intu makagulang, di bun intu makatangka, makakelung sa kanu kaludep nin sa naraka jahannam. Apiya pan 2000 lagun i umur nin, na lu bun managetel endu maninggalu sa naraka jahannam, tig u Allahu Ta'ala. Jadi nu ba, manga pagali ku siya kanu agama Islam, aden antu matun nengka a taw, na amengka malu mangudapan, na tig nin sukali ku bu edsambayang, sukali ku bu puasa, na amengka malu matuwa ku den, sukali ku bu manik hadji na matuwa ku den. Pagali ku siya kanu agama Islam, pamakut ka sa kabagel nengka, pamakut ka sa kanguda nengka, ka mauma i timpu, apiya i katindeg na di nengka magaga. Apiya i kasujud, karuku na di nengka magaga. Mauma i timpu na di ka den makagaga sumujud. Mauma i timpu na apiya i kabatya, sabab sa tegas den i dila nengka ba niya sa kagkatuwa nengka, ataw ka endusan i manggula nengka, masut ka na high blood, ataw ka ngin i makauma salka, na kadsendit a masela. Na kagina ka maitu, na pamakut ka. Apia ngin den, na di ka pagkua i nia ba katindeg a Yahudi a nia, na tig nin a nia ba tig ka makapagumul aku sa 1000 lagun. Na apia ngin man i kalendu na umur nengka sia ba sa dunya, na lu ka bun pagangay sa pakuburan. Uman gay na pedsiken ka sa pakuburan ka, pagali ku a Muslim. Kagina ka maitu, na da ka pedtalipenda sia kanu kapagagama nengka, da ka pedtalipenda sia sa kanu kasimba nengka salkanin a Allahu Ta'ala. Wallahu basirun bima ya'malun. Su Allahu Ta'ala na sekanin i pakailay sa kanu langun u penggulan nin ba nia. Ya nin maana na su manga taw a supak salkanin a Allahu Ta'ala, su manga taw a sia nin itaman i palitiaya nin sa kapanganganay, aden pan antu a taw a matun nengka tig nin a ba kagkawasa ku, na entu pan ka malitiaya aku, manadaka aku, inunta bu na di kagkawasa nin, na apia nin kadzakat, inunta ka wagib nu Allahu Ta'ala, di nin matika kalingayan nin, ya pan basi kapanadaka, na kena wagib salkanin, ka sunat bu, pagali ku a Muslim. Langun na nia ba, na mapia den i kagkawasa amaingka sia nengka magamit sa palitiaya salkanin a Allahu Ta'ala. Seka, pagali ku, na pamakut ka sa kanu kasimba nengka salkanin a Allahu Ta'ala, ka di nengka kasiguradu kanu i kapatay nengka. Ilay man, nia den salkitanu na kadsukur. Upama bu ka gatawan tanu i kadakel a limu nu Allahu Ta'ala salkitanu, na makadsukur tanu salkanin a Allahu Ta'ala. Enggan ku seka sa upaman, nia den ba mauli, angay ka, pagali ku, sa bilangguan. Makaangay ka sa bilangguan, na magedam nengka i ngin i taman a kapianan a kadaludaya. Uway. Angay ka sa hospital. Makaangay ka sa hospital, na mailay nengka ngin i taman a kapianan a kapia na lawas, di ka edsakit-sakit. Na limu bun ba anan salka. Limu nu Allahu Ta'ala salkitanu. Su kadaludaya tanu nandu su kapia nu lawas tanu, na langun na nia ba na temporary ba nia a limu nu Allahu Ta'ala salkitanu. Na amaingka ya nengka kahanda i sukali ka malitiaya na matua ka den, na angay ka, pagali ku, sa lebeng. Manga lebeng ba anan, na matun nengka san ba i inilebeng a wata tupun i kagemaw nin, atawa ka minatay sa didalem a tian, matun nengka san ba sa lebeng anan i bagu sukud i kinapatay nin, ya bu i 10 umul nin atawa ka da man 10 lagun, matun nengka san ba sa lebeng ba anan, ya bu i 20 umul nin, ya bu i 30, ya bu i 40. Ya nin maana, manga pagali ku, na tig u Arab a nia, wa ma nahnu illa jussatun hayya. Ya langun tanu ba nia ba i na mana upama na sekitanu na matag tanu pendadalakaw, matag tanu bibiag, na bangkay tanu besen, kagina nia bun ba i pagangayan tanu na kaludep tanu sa pakuburan. Ya den mauli sia, manga pagali ku sia kanu agama Islam, mangeni aku salkanin a Allahu Ta'ala, atawa ka mangeni tanu salkanin a Allahu Ta'ala, sa enggan tanu nu Allahu Ta'ala sa kabagel a palitiaya. Enggan tanu nu Allahu Ta'ala sa kabagel a pamusungan sa mimba salkanin a Allahu Ta'ala. Enggan tanu nu Allahu Ta'ala sa kasabar sia kanu kanggulalan sa kanu langun u palitiaya nandu kasuguan nu Allahu Ta'ala. Enggan tanu nu Allahu Ta'ala sa tamuk a magamit tanu sia kanu kapagagama tanu, mambalutu tanu lu sa gay a mauli. Nandu ipangeni-ngeni ku salkanin a Allahu Ta'ala, su manga pagali ku a nia a kikuan sa kanu nia ba a page, sa parihalan kanu nu Allahu Ta'ala, rizkian kanu nu Allahu Ta'ala sa kanu rizki a halal a makangguna salkanu nandu su pamilia nu, su manga wata nu, nandu enggan kanu nu Allahu Ta'ala sa kabagel a palitiaya, nandu sia tanu man imatayan nu Allahu Ta'ala sa ya tanu den mauli a matalu, insha Allah, na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.